Bismillahi rahmani rahim. En ɗo tokkitina dow tawhidul uluhiyya, gootiɗinki Allah be dewe. En wino ɓi Adamajo o yiditora be Allah, o doggitira Allah, o moltora be Allah, o wallitira Allah, nden bo o wakkalna dow Allah, ngam o ɗo wi'a, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." An feere ma min ndewata, an feere ma min ɗaɓɓitirta wallinde. Ta ko o wi'ata wona feere, ko o watta bo wona feere. O wi'a banni, nden o dilla ha bude, ha siro, ha larndowo. O ɗo dara bo wi'a, "Allahu Akbar, Allah ma ɓurini mi acce mi dilla ha bude." Nden to o timmini juulugo go, o yaha ha bude go. Ɗum ɗo yibbina dewe maako fuu. En wino bani Adam dayta ɗo man pat. Ɗo on hollata o mari uluhiyya. Goɗɗo feere faamira wi'a ɗo ka yiɗi wi'ugo siri wala na? Kay, siri ka ɗon. Siri ɗon, siri nangan, siri nangi Annabijo sallallahu alaihi wasallam, Allah jippini Falak be Nas. An bo jogutu Falak be Nas man, jogutu askaruji ma boɗɗum, jogutu Qur'anu ma. Nden bo joɗu a ceniɗo, suuru ɓandu ma bo, daytu musique, nden siri nangata ma to Allah jaɓi. To, e ɗume hollata a ɗon mari tawhidul uluhiyya? Gorko ma, a yiɗi nawlirgo ma, a ɗon mari dala, a yahay a siri, a haɗi nawlirego man. Ɗo on hollata a ɗon mari tawhidul uluhiyya. Aw malla ɓikkoy nawli kon ɗo paasa ha lekkol, ɓikkoy ma paasata, a yahay a siri ɓikkon man, a wi ha a wartira ɓe kamɓe fu ɓe paasata. Ɗo hollata a ɗon mari tawhidul uluhiyya. Aw malla a ɗon mari ceede, amma a yahay a siri patron ma ngam ha o yiɗe ha luumo walla ha boutique walla ha bureau. Ɗo on hollata a ɗon mari tawhidul uluhiyya. Yaake haaje hunde ɗo dolla ha maɗa, a ɗo mari njamu be ceede yahugo sira man, nden a yahay ha mal bude, ha siro, ha larndo man ɗo, ɗo on hollata a ɗo mari tawhidul uluhiyya. Himɓe waran tara, surtout ma génération ɓikkoy rowɓe jotta, to ɓe tawi ɓingel debbo ɗo jooɗi waɗa ibada mum, tasba, nafa, tora Allah normal, ɓe wi'a mo a ɗo wonna wakkati ma, nda action rapide, yahu ha mal wayne hokke ni be ni ha sakkina njoɓoli ha kabine ha toy toy jam hala woɗi. Alhaali bo ɗum fewre mere, ɗum keferaku. Soynde yahugo man ɗo kanjum on tawhidul uluhiyya. Aw malla ɓingel gorko ɗonno muye o acciti warugo. A ɗon mari dala a yaha a sira mo, a lorna mo man ɗo, nden a yahay, ɗo on a ɗon mari tawhidul uluhiyya. Allah marnu en tawhidul uluhiyya ha en maya. Nden jotta bo o wi tawhidur rububiyya, gotiɗinki Allah be maral mum e kuuɗe mum. Tawhidur rububiyya, gotiɗinki Allah be maral mum e kuuɗe mum. A gotiɗina Allah ha ko o mari cak, moy tagi ko ɗume fu ɗum Allah, nden ka Allah man mari ɗum. Ta goɗɗo wanga wi'a ma kanko waɗi ni, kanko wangini ni, a jaɓa. Gotiɗinki Allah be maral mum. An man Allah tagi ma. Mal bude je a yiɗi yahugo man ɗo, Allah tagi mo. Goɗɗo wara wi'a ma kay kanko ɗo o wawi waɗugo risku, o riskinte. Alhaali bo en andi Allah feere mum on riskinta. Bude sirowo je a yahata a wi'a a tori mo risku man ɗo, risku man o wi'a sey a wadda dala. A yiɗi risku nden sey a hokka mo dala on ha o waɗa risku. O riskina le hoore maako, o wi'a ma kay kanko ka ginnawol wi o riskata. Bude en feere ka ha ɓe ƴama rowɓe maayo, walla kangeri a littirina to a wala dala. Ha o waɗina mo risku amma o yiɗi kangeri maako. Na ɓe ɓangri ma be kangeri dande ni na laarule ko a wadda, sey mi haɓdine, sey mi waɗani. Irin ko larani banni man. Aw malla waddu bor 30 mi windine bindi feere a heɓan tegal, woodi mo ɗo bloka ma on. Irin ko larani banni ɗo. Tegal Allah hokkata. To a titi Allah a tori mo, Allah jippinte ɗum bi iznillahi jalla jalaluhu. Nonnon fahinta rowɓe ɗon to ɓe heɓay ɓikkoy, ɓe dilla ha bude en man. Allah hokkata ɓingel ɗo. Allah on hokkata ɓingel, na bude hokkete. Allah hokkata ɓingel. To a yiɗi ɓingel, toru Allah. To a heɓay ɓingel, toru Allah. Toru Allah ni, tokku torugo Allah. Ta yahu ha konnejo Allah, a wi'a a tori ko Allah hokkata. Allah on hokkata ɓingel, a dilli ha konnejo Allah, a ɗo tora o hokke ko o wawata ma. To, Allah reenu en dow ɗo man. Tati man o wi tawhidul asma'i was sifat. Gotiɗinki Allah be inɗe maako boɗɗe e sifaji maako towɗi. Gotiɗinki Allah be inɗe maako boɗɗe e sifaji maako towɗi. A gotiɗina Allah ha inɗe maako boɗɗe. Ta ƴonira tagdi be inde Allah. To ɓe indi ɓingel Abdul Aziz, Abdul Fattah, Abdul Rahman ɗo, ƴonu mo Abdul Aziz, Abdul Fattah, Abdul Rahman. Ta ittu Abdu man ɗo, ɓe wartira ɓe ƴona goɗɗo Fattah, aw malla Aziz, aw malla Rahman. Ɗo man dagatako. Sifaji Allah bo, ha a woni pat Allah ɗon nane. Ha a woni pat Allah ɗo yi'e. A yi'a ɓe ɗo sifora goɗɗo, surtout ma bana himɓe sufiya. Ɓe wi'a ma Shehu wayne aw malla mal wayne ɗo, ha a woni pat ko a volwi o nanete. Aw malla ha a woni fu o andi, o yi'ete. To ɗo man dagatako, ɗum shirku, hawtango Allah ha sifaji maako. Ɗo man ɗum sifa Allah feere mum on. Nonnon o wi men fahin, "Limadha khalaqana Allah?" Ɗume waɗi Allah tagi en? Limadha, ngam ɗume, khalaqana Allah, Allah tagi en? O wi, "Khalaqana Allah", Jawmiraawo tagi en, li ibadati, ngam en rewa mo. Allah tagay en ni sina ngam en rewa mo. En limti bo dewe hatto, en wi a yiditora Allah, a doggitira Allah, a wallitora be Jawmiraawo, a wakkalna dow Allah. Ta a yaha bude, ta a yaha siri, ta a yaha larndowo. A juula ngam Allah, gite himɓe be na gite himɓe fuu julde ma wona gotel. Sadaka ma to a hokkan gite himɓe be na gite himɓe pat, to a wurtinino borowol ha hokka, hokku borowol man, na ngam a yi himɓe a sanja. Ɗo on ibadati, rewugo Allah man ɗo. Dewal kam ɗum accugo njibduji ɗo, nden bo waɗa ko watta pat gite himɓe be na gite himɓe fuu gotel man nonnon a sanjata. To ɗo man on famete ha ɗo. Nden o lori o wi men fahin ma diddu tawhid. Ɗume on nyoro tawhid? Nyoro ɗo nyo'i, to a wayliti limse gal ɓawo mum ɗo. To goɗɗo wala tawhid ɗo, ɗume on o mari? Diddu tawhid, o wi nyoro tawhid kam huwa shirk. Ɗum hawtango Jawmiraawo. Mo wala tawhid kam o hawtinan Allah. Bana bude en, siroɓe, larndoɓe man ɗo, ɓe hudan be ginnaji, ɓe hawtinan Allah ha dewe, ɓe waɗan ko a andi fuu, larinay ɓe, kala coɓɗum pat ɓe yiɗi kamɓe kam. Ɗo man on waɗi ɓe yiɗi ko moye daya ɓe. Diddu tawhid, nyoro tawhid kam huwa shirk, ɗum hawtango Jawmiraawo, ɗum shirku. Ma diddu tawhid, ɗume woni nyoro tawhid? Diddu tawhid, nyoro tawhid huwa shirk, ɗum hawtango Jawmiraawo. Hawtango Jawmiraawo bo na ɗum ha hunde gotel, na ha hunde ɗiɗi, ɗum ha kuje jur. En tammi limtugo noneji man fuu ha ko tammi warugo, insha Allah. Jotta kam en timmini ma'rifatu tawhid bo. Ɓi Adamajo faama boɗɗum kadi ɗume on tawhid man, gotiɗinki Allah ɗo. Mi tammani ko moye faami. Laaru a larta, viitu a viitita, a faama ɗume on tawhid. To, en wino nde en timmini partie fuu en waddan su'al. Su'al men gotel tan hande kam. Goɗɗo on haaje ɗo ɓilla mo. Nden o ummi o dilli ha bude walla ha larndowo, ha sirowo, noy kiita maako? To an keddu maako bo, ɗume be ɗume a wi'ata mo? Allah famnu en.